Anui paupai sie teilung gu ze, hangsam ma ngking nung ki lak ti lau da, leu le i rangme ze rang nui rang nui ziu da, pa mpui di di ba rang nui ziu da, i apau rang nui sui ze zai ne, i hera samdam ze, i hera samdam su deu de lei. Leu du i ai de rang nui ma rei lei, rang nui, rang nui ziu de lei, zai i du pa mpui di di brune i rang wang pro lei. Helui kasi lungwangbe gu nai, kesaibe gu lam. Nda anui paupai ne teilung ze bambe. Helui kasi lungwangbe. Zina helui kasibe lungkeu leibe seu di si di zai na, sipau ki ge ze helui kasi lungwangpeu ki ze, Hei, zangki, ze kilung gu mak ka de suame ne, a zangki. Anai ki ge helui kasi lungwang lei seu ze, heleume mi rahangme lau, ze aseu neu gu se lei. Heu dezai ne pe ki ne, heleume, leuna a, heuna a tham nang i da, zai rahangme seu di ze na, a kiang nang i da, ze aseu ze him gu se lei. Heu de him mai dezai ne pe ki ne, miramme him kau ga di zai na, ei, de aseu gu se lei. Kane miram ne him kau bam di na, he, miram ne him rai na, aseube rang gu se lei. Si himbe ze, heleume ne du himdau bui, rahangme ne du himdau bui, sipaime ne du himdau bui, sipaume ne du himdau bui, himdau bui kam se lei. Sipau ze him mai lu dezai ne, mikiang a gu ki ge, ndei kiang a ne him ni mei, ngkang kiang a ne him ni mei, him him me mikiang a ki ge wang lu ze, a zang menung, a zang ki ge helui kasi him mai di na, aseu ze rang au se lei. Seu ze rang aibe dezai ne, pe kiang name ne, nruibum bam na nruibum teipat ze pei ra, zai nruibum ga di zai na, kebeu ku ne du pei de se lei. Nruibum pei di zai na, nruibum za seu ze suatew ra se lei. Suatew di ta se lei. Kane, kebeu ku ne pei di zai na, pe su ge nrui luktewbe mai, pe zi ntak ze, pe su ge hingnam, tuai raitube mai, sipau mai herâtewbe gi ge, chize kebeu du herâtewbe ge kai terei ra se lei. Chize napoine lungkeu lu, si napoine lungkeu pui de zu, hedui du pia mak, zai pe paî pe ni du helei mak ge, seu bam hang gu se lei. Si pe paî pe ni helei mak bambe ze, ngkalui kai du kaisang ku ai ze kai ai, zai sipau ting â ne pa helang du helang ma, mâ du teleu mak ge seu ze bam gu se lei. Sipau ting â ne pe napeu ne, helang seu ma lei ze, pe kiduîme ne mi helang ze teleu nggua ze, aseu gu se lei. Sipau pa lang medai ne, aseu ze bam hang lu ze, lang medai mai mui zeu ne, hegi dezai ne, pe napeu ne, pe na ne heleume lungkeu di zai na, sipau ngiepoine ze heleume di zai na, tekiam lui herui lu ze, lang mengeu mai ne, chi kemui ki ge, si kai gu se lei. Zai rahangme di zai na, hekie lui zai hengeu lui, ngeu lui herui lu ze chi kemui ki ge, si kai gu se lei. Rahangme lei, heleume lei, sebe miramme ngaume si rahang ziegene. Zai sipau lang medai mai, hegi dezai ne, mui dezai ne, pe pui benai, si henapoine ge, herâtew rabe pui ze, penai ze henapoine zi ntak gu se lei. Ntak lu ze, aipau lei ze ntak kai lu sang na penai karune nrui langtew se lei. Nruipoine langtew lu, sipau zi ze haimena da peilia mak ge, lang mengeu mai, pa mengeu mai dezai ne, sipau zi ze, nrui luktew ze, pe zi ze liapat ka se lei. Zai sipau lang medai mai de ze, pe napeu tewpeu ze, pe nâu bam lui hang hebam gumbe, sipau mai lang mengeu mai ne si tuâ kam rabe ziegene pe bam lui hang teleu lu, paîre sui ramme teleu gu se lei. Helu ze lang mengeu mai, pa mengeu mai pat ta zai na, nrui heluk mai pat ta zai na, pe na gu hezi kantakbe, heba ntak ntuâ nibe zi ze haimena na ndu makbe ze si lang mengeu mai, pa mengeu mai ne ndupat ku de se lei. Si ze lang mengeu mai ndupat kabe ze, pe pui ze tingsua sunne, nrui kuâ bimi tingsua sunne ge, pe pui tewme, pe pam hang ngua lu ze, si hena dui seu ze, hedui tuâ ka tat ku se lei. Tingsua sunne hedui tuâ ka tat lu ze, chipau dui ze hena dui hang seu ze tuâ ku se lei. Zai chipau tingsua sunne ze nrui heluk tew ze, mâ dezaine, rehangme dizai na, rehangme napoine kena dage, kûwang lu ze, hesing pie, hangna singtang sai nsamrap ka pei lu, chize sai nsamrap ka lu ze, penai hezau sak ra bang ge, hezau kumbe zai kebeutam pei lu ze, penai suge, peine penai ha dau da ki da, da sakta da, da na. Ui ni hingbang ni deitau ra raime tew lau ze, teri ’nzua pei u se lei. Eu teri ’nzua peine chi penai deitau ra raime tew ze paktat ku se lei. Seu lu ze paktat zeu tera ze se lei. Chi pa mengeu mai ze ’nrui heluk tew ze ’nrui lang tew u se lei. Chige ’nrui lang tew zene, mipui nung ramme chize ’nrui ji tew u da, zai chige mipeu nung â ne, chipau ’nrui heluk tewbe ji, ’nrui ji a tew neu se lei. Zai chipau ’nrui heluk tewbe mai dezaine, kenungka hena lungpui, pe puâ ni hena lung lu lui, pe ni ramme, kababe ni ramme, bambe ni ramme ze, chipau mai ze, hedui telum kie lu, hedui telum ne hui ’nchi siak, ketha ’nchi siak kai, zai chipau pui lei, chipau mai ne hedui pia ’nchi siak ze hedui pia tu se lei. Zai pebâm hang, pebâm sing mâ tuâ ’nra mâ kade, pebâm hang teleu lube ze, pebâm lui hang teleu lube ze, mâ sui ramme teleu lube ze, chipau mai ne chipau zu pu tu teri u de se lei. Chipau ’nrui heluk kaseu bane, pelui pelung hang hingnam pei gaibe, aseu ze, ’nrui heluk seu ze, henapoine ge pelui pelung hang hingnam pei gaibe, aseu se lei. Zai, chipau ’nrui heluk tew lu chang na, henapoine ze, puppet mai dezai na, i mai kangka dam mai dip ge puppet mai aseu lei, seu lei i dam mai dip ze. Puppet mai dezai na chipau henapoine ge ze, heleume napoine zi na, pe kiang â ne himai ni ’mbau zene, hegapui keu de se lei, napoine ram hangge. Zai rehangme dizai na, pe kiang â ne kebui dau lu mei ze, pe kiang â ne kebui dau lu di na, kebui zi kua ’ngkau de se lei. Zai mekang, rau ai u ze se lei, rau du de se lei. Chine, mi kiang â ne himai nibe gu de, chipau puppet mai ne, mi kiang â dage rehei wang kadaibe. Zai kasaibe gu lam, kasai gu lam, saibe ge, pe ki dage neu se lei. Aize ningki gu kasaibe ze, ’nteune bai ra mei, herum ne bai ra mei, zai hangseu ne bai ra lau ze, kasaime ki da neu se lei. Neu dezaine saipeu ki ne hat, ’nteune bai du peipat di na, ’nteune bai gu, kelum ne bai a di na, herum ne bai a di na, herum ne bai gu, zai hangseu ne bai a di na, hangseu ne bai u se lei. Pe ki ne rangrangbe tak gene bai ra se lei. Kane, kesingme, keloa ge kesingme, pesang perang kau ne saikeu dizai na, ’nteune baibe tew ’ngkie se lei. Chi ’nteune bai dizai na, chi kasai tega hangge kebui lang tew mei. Zai kebui kena kechum lang tew mei chigum me tewkeube ge ze, kebui duak lume, chi kebui ’nsa ne duak lume kiang â hang de, kebui dang pei di. Zai, zaine, ’nteu hang ze, kebui, pepum kesa pampi gumbe, aseu ze pei ta ni du se lei. Kasaime gu tega zi zene, pera pei zei mang, pera pei, pesi pei zei mang, pesi pei, pe ki dui mang, pe ki mei mang, chipau mai ne, kasai tega kang ramme ’nzi u se lei. Zai chi kasaibe ge ze, kasaime ki wangbe ge, mi ki, mi ki ne, ’nsai, kesei, kesei, kesei ne tei lu wang, zai hezau lei ze, mi ki, mi ki zau la dia tei lu ze, kasaime ki wang u se lei. Chige kasaime ge wang ramme, zai kasaime tâtew ramme sakai, ’ndau ai seu ra bang ge, zai kesing ramme sakse ’ntau ai seu ra bang ziegene. Chize ’nsai tew wangbe ze, kasaipeu heruime ram keu dezaine, a kidungme ’nsaipeu ’mpei ma, nang kidungme ’nsaipeu ma, ’nsai kai ma di na, a kidungme tingguakeu ra bam ni mei ze, kaseu se lei heruime ram ge. Zai kasaipeu hang mâ kateleube, chi kasaime, mabe ge, ’nda kesing ma, a sing rum de, mâ mâ seu gu ma ka ga chi kasaime hang mâ kateleu de, kesingme ne sai mi, hename ne sai mi bam leu nu, hingbang kebang dibe kui kau lu ze, chi herak pang lu, pikelam biapi ze bung, bung, bung ’nreine ’nsau, ’nsau lu, ai pikelam biapi zene pe gum hang teleu lu ze gum ga aseu ra hangge, hingbang ne aseu ka’nsau karak se lei. Zai herau lei ze su su lu ne, kedei kebung gu lu, kebung piriam gu lu ze, chige herau lei ze bai se lei. Zai, chi saipeu hang ze, keheumeki ne saikeu di mei di ze na, kesai mai di ze na ’nsuak kesang se lei. Kebui peipe ’ngkibi na chize kebui ’nsa ra du kie bam zaine pe gu mâ kero ramme pei ra, henai ting â ne mi gu bag se ze mâ kero ramme kai dau buibe bam di da. Kane ’nda ting â gumme bag mâ mâ ga bei da ga, chipau mai zene kesai mai di zene pa hangge, bag hang, ’ngka ra gumme mâ rak ramme teleu a bangge, pe gu mâ kero ramme teiwangbe ramme, zai pe ki ne peipepe mâ kero ramme kai lu ze perau â kai ra hang ziegene, hepaipua te zai hepaipua luwang chigene dak te, mâ rak ze, ’ngka lei, zai ’nthui lei mâ rak ramme dak lu ze, chipau ge, kesaime hang teiwangbe, kenu ram ne ’nsai gumme teiwangbe, se ma le mi ki lung gene, kesaime hangge kero ramme peipepe kero ramme, zai pe gu mâ kero ramme ze, tu zin tu zai de ra ma ga ga chipau rak teleu lube ge ze, kai kam a lu lu ze, bai ra bang ziegene, chipau mai kesai mai zana, ’nsuak kesang, zai keheumeki saikeu ba, kero le ki ’nteu bi da ga, mâ teleu le ’nsuak ’nteu ze, kesaime, keheume sai mai na ’nsuak ’nteu se lei. Kesaime hang chipau mai ne mâ pela leine teleu u se lei. Zai chi kesaime hang ze, herau su lu, herau su su lu ne, heleu rau ma nga herau lei ze mesu de su wai se lei. ’Ngkeu du ’ngkeu sa nak ti bui ria ne ’nzap keu, heria ne ’nzap keu, ’nzap hang cheu ze, mesu de seu leu rau ma nga chipau ’nda sing di nga herau le su ka'nsuk se lei. Zai, chipau herau su lu, su a tew, tew, tew kam a lu dezaine, chi saipeu da bai u da ze, di na, saipeu da bai mak pelo ge ze, chi saipeu ze zei bam ge ze, ’nruipui lang lu ze saipeu da peitew u se lei. ’Nruipui lang lu saipeu da peitew dezaine, tak lu keube se ze chipau tâtew u se lei. ’Nruipui lang lu gidui mâ du langpat mak ge, lang zun na lu gidui langpat mak lang lu ze, ’ntui ge hegum liai lu, zai chige hetak du, zai hegi du lang lube suak, suak ka lu ze, kai u se lei, kai lu ze, chigene saipeu da hang de, ni tew du ni ze hetak ’ntik keu, zai pa ’nsei kang gumbe, pe sie kang gumbe ’nrui ji kang ze ’ntik keu ai ze, tew lau ni ze, aseu ze, pe ji ku a lu ze, pe su tak tew lau ni, tak tew lau ni ze, aseu ’ntik keu se lei. Aseu kam a lu ze zena, chipau ze, sukaibe dum, hegi dum, benai tak dum ze, dum mai lu ze, nang, nang ki lam mengkeu sang ne hei tew ra lei ze, pe pei ze, nang aine, nang, nang ki lam me pungkeu sang lau nui ze, pe pei ze dum ai, pe pei ze kai ai, zai, pa ngumpui ra ze, aize ni nang su suidaume dage, nang nguatew lau, zai ’nrui nimpum, pe nimpum zene, ni aize pe nimpum ze, nang kiduime dage nguatew ra lei. Zai kebui langtew mi, kebak langtew mi, pe gu tega ge langtew gu ze, kebui ra mei nune kebak ra mei, mei ra kang tei lu ze, nang su tewbe ra, dau lei di ze na, apau mei ra kang simreibe lau, aseu lu ze, pe sin perin tew rang kam a lu ze, chipau gidum ze, tak dum benai gidum ze, dum teri lu ze, perau a kai u se lei. Zai kenu ’nsai teiwangbe ze, zai hegi ’nrui ji lang aibe ze, chipau ramme, pe gu mâ rak teleu lubui rak ge dum kam a lu ze, sie kai u de se lei. Helu ze, herau su mesu, herau su su loi kam a lu si, tew a tew kam a lu ze, kesaibe peu dage chipau herau, herau ge bai ai lu dezaine, herau kebau kam ai dezaine, chi saibe peu ne pa ring meeting ge hekau ra di, hepuâ ’ngkau kau pe ji tat ze tewse ’ngkie mi, ra dipeu gumpeu tewse wang hang kie mi, heudina hegum bei luane, ra dipeu gumpeu luiang teleu lu ze chi perau pei, kebau ’mpum a lu peireige kai u se lei. Zai chipau pei ge ze, kenungka pe gu tesingkuak hube tibe kandeube singpie tang ze chipau pei e hui u se lei. Zai bailoi sui a lu dezaine, chipau pe huibe dezaine, chi kasai baime lei ne, chipau singtang de deîtau a lu ze, penui paî kechungbung a lu tat ti hangka deîtau lu penui paî kechungbung lu ze, seu tatpat ku ze se lei, haimena rau sum leine, seu deîtau lu penui paî kechung kam a lu tatpat ku se lei. Zai chi teleu teleu kam a lu dezaine, herau pei ge, tungsa, mâ ke nga i tungsa gu lam rang a nibe, tungsa gum ze hingbang poine kat, kuibatpat lu ze, sum a lu, chige heria pe gua, kegua kegua lu ze, chige keinsie lu, chige mpam ne keu se lei. Nai ting anui ne heling kaibe gum ze, azangme lei ze heling kai gum ze, chige tungsa bang gumbe hingbang poine chum a lu, chige heria kegua lube kai lu, chipau ge mpam ne kei lu ze kai u se lei. Chize kai tingba lu ze, apau samai tingsa dezaine, perau pei ze, kenungka kebau nip ze, ketha dau da, teleu dau da, perau pei teleu dezaine, chipau bang ze, karunne kau ba sia lei ze, chipau mai ne lukau dai u se lei. Lukau lu chipau teleu mai zene, nungka gum bei lu ramme, mâ mâ ramme chi kaibe ze, pa kau tew tew wang kangkipeu di na, chi ramme kaibe lu ram ze, helame lupat kam a lu ze, perau ze, kebau chi chiak kai u se lei. Zai chi pesu baibe mai ge, pesu bailoi kam teleu teleu kam a lu ze zaine, chi herau sum ramme, herau tâtewme ramme, taktewbe ze, kelumena ne, miki, miki gene, tak pungwangbe ze, zai hezau tew wangbe ze, azangme chigene, zau du sak, zai chi tak du tew u se lei, kasai bai mbau zene, aide, kasai gu lam de lei. Kasaibe gu nai, helui kasi lungwangbe gu, helui kasi lungwangbe nai kasaibe gu lam ze, keduibe gene i aige rangkeu de lei. Wang kedaibe gene, anui mâ kedaibe ngking da kuâ ke lei.